Atsɛɔ mi Paul Garba. Miji chairman kɛha Greater Accra Indoor Games Association lɛ, ni mi-executives nɛ. Wɔje shishi tsɛ, jeee ŋmɛnɛ, over 20 years nɛ ni wɔform nɛkɛ association nɛ. Ni wɔna sponsors pii, club bii eba, embassy bii eba, mɛi saŋŋ eba sponsor. Shi afi nɛɛ, McDan ji mɔ ni hiɛ wɔ bianɛ. Lɛ hu ebabɔ emɔdɛŋ saŋŋ eha wɔ. Ekpɛ chairs eha wɔ, ekpɛ tables eha wɔ, eha wɔ canopy, eha wɔ sound system. Agbɛnɛ wɔ cards ni wɔtswaa, it involves a lot of money. E-pump shika ewo mli. Every week lɛ eheɔ card ehaa wɔ. Sundays nɛkɛ kɛ tamɔ wɔjɛ sɔlemɔ wɔba, nɔ ko bɛ ni wɔfeɔ, ni e-socialize wɔ. Ehaa ni wɔba together. Wɔba solve mɛi problems kɛ nibii. Ekolɛ ŋmɛnɛ Sunday nɛɛ kɛ obɛ he ko ya, ekolɛ obaafee nɔ ko ni ehiii, shi kɛ oba biɛ nɛɛ, obaana miishɛɛ, obaana miishɛɛ, ni kɛ otee shia, obaana akɛ shi oo, at least ŋmɛnɛ nɔ ni migba card lɛ he lɛ, migbada minya nyɔmɔ. Obaana ajɛɔ he pii aba, ajɛɔ Osu, ajɛɔ Labadi, ajɛɔ Korle Gonno. Atsɛɔ mi Nii Ayitey George. Mighty Jets player ji mi, mi-team ji Mighty Jets. Wɔna biɛ nɛɛ wɔyɛ various clubs yɛ biɛ nɛɛ. Wɔyɛ Avengers yɛ biɛ, wɔyɛ Showboys yɛ biɛ, wɔyɛ Nyame BK yɛ biɛ, wɔyɛ Magicians yɛ biɛ, wɔyɛ Money Team, UTV, ona, wɔyɛ clubs pii yɛ biɛ nɛɛ, clubs mli wala. Card wɔtswaa biɛ, amɛtswaa card waa. Ona, tsutsu ko efeɔ mi akɛ kɛ atswa card lɛ, bɛ kɔbɔlɔ ashwɛmɔ nii ni, shi makɛɛ bo akɛ jeee kɔbɔlɔ ashwɛmɔ nii. Biɛ nɛɛ, onukpa onukpa, mɛi ni hiɛ amɛsɔŋ tswaa card yɛ biɛ nɛɛ. Wɔyɛ 14 clubs. Ni every Sunday wɔbatswaa, wɔbana ashwɛmɔ fioo yɛ biɛ nɛɛ. Atsɛɔ mi Maxwell Amaa, alias Pharmacy. Alias Pharmacy. Shi ona akɛ shi biɛ, wɔbashwɛɔ yɛ biɛ daa Hɔgbaa. Ni ona akɛ shi anɔkwale nyɛ gada wɔ, bɔ ni afee ekolɛ, ekolɛ wɔkaya he ko wɔnyiɛ biɛ koni wɔshwɛ. Shi shwɛmɔ ni ashwɛɔ, taflatsɛ, afee basabasa, abuɔ he. Because card lɛ tswaa, akɛleɔ he, akɛfeɔ onyɛmi, akɛyaa he loo nɔ ko. Because of card lɛ, wɔkɛ wɔta wɔ ma ko mɔ ko baanyɛ ewa bo. Wɔ anɔkwale, wɔshwɛ discipline yɛ biɛ nɛɛ. Wɔyɛ teams pii, 14 clubs. Wɔ biɛ fɛɛ kɛ, wɔtswaa league, wɔtswaa knockout, wɔtswaa top eight. Bɛ tɛ league lɛ wɔnaa agbɛnɛ. Ni after that, wɔbaatswa knockout, semi-finals kɛ finals. Kɛ wɔgbe naa, wɔbaatswa top eight because McDan ji mɔ ni sponsor wɔ. Biɛ tɔ nɛɛ, mɛi ni tswaa biɛ nɛɛ, Money Team, amɛhiɛ shika waa, no atsɛɔ amɛ Money Team, amɛkɛ Pizarros, amɛ sponsor toiŋjɔlɛ, no atsɛɔ amɛ Pizarros. Migbɛi ji George Lamptey. Wɔmiida nyɛ shi akɛ nyɛ hu nyɛbaje biɛ nɛɛ ni nyɛmiikpa wɔshwɛmɔ nɔ ni maŋbii fɛɛ hu anyɛ anu. Aloo amɛna nɔ ni afeɔ yɛ biɛ. Shi mɛi ni yɔɔ migbɛkuu gbɛi ji Mighty Jets. Amɛji mɛi ni wiemɔ naa yua ka amɛkase kɛ. Amɛnɔ tsɛmɛi, jɛmɛ yɔɔ, Nyame BK, Nyame BK, jɛmɛ yɔɔ. Wɔkɛ force. Mɔ bɛ mitsila nɔ kɛya hiɛ. Ni abu. Biɛ nɛɛ, amɛji Victory. Victory. Mɛi ni tsa nɔ ji UTV. UTV. Bɛ mɛi ni nɔ ni wɔshɛ ji Pizarros kɛ Money Team. Amɛnɔ wɔshɛ. Kɛ otsɛ Oscar, bɛ awa nam. Kɛ yatsɛ gbɛlɛ tsɛ Emmanuel Kanyɛ lɛ. Ebɛ ni nɛ ja Oscar nɔ. At first wɔtswaa lɛ kutso, kutso, kutso. Shi ni esa ni friendship lɛ, happiness lɛ mli awa hewɔ, abua mɔ fɛɛ, abua mɔ fɛɛ mɔ naa kɛba biɛ. Jeee ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ ni maŋ kɛ bɛ sponsor wɔ nɛɛ. Wɔna Accra Brewery sponsor wɔ. Wɔna La Paz sponsor wɔ. Wɔna, tatsɔ mɛni mɛtɛ. Mɛni feɔ ABC lɛ. Achimota Brewery. Amɛ sponsor wɔ. Ona. Tobacco, ona, hewɔ interest ni yɔɔ mli lɛ, eda. Kɛtsɔ nyɛ station lɛ, wɔ appeal wɔha mɔ fɛɛ mɔ akɛ shi jeee station ko bɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ, no lɛ akɛ shi ekolɛ bo hu ofee business ko loo nɔ ko. Ni ekolɛ obaanyiɛ wamɔ loo nɔ ko lɛ. Ekolɛ through the, through card lɛ wɔtswaa, kɛ oba, obaana shi oba lɛ flow. Mɛi ni baa biɛ, mɛi babaoo baa. Anɔkwale wɔhiɛ MP, MP kwraa po ni ole ebatswa card lɛ kwraa po ko. Mitsɔɔ nyɛ shi lɛ, etsɛ ni akɛ shi biɛ nɛɛ, wɔbɛ basabasabasa. Shi wɔbuɔ wɔhe, wɔkɛtsɔ nɛɛ nɔ. Ekolɛ kɛ lɛ bro, ekolɛ o market ofeɔ loo nɔ ko lɛ, no hu ebaya ŋwɛi. Wɔ appeal wɔha nyɛ koni nyɛwa wɔ. Ona biɛ lɛ card ni atswaa nɛkɛ, anɔkwale, mɛi pii buɔ lɛ akɛ shi kɔbɔlɔ nibii ni. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi wɔyɛ discipline committee. Ni discipline committee lɛ mi ji chairman. Ni anɔkwale, anɔkwale nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi kɛ miba po mitsɛ ashiɔ gbeyei. Boys komɛi ni kɛ ejɔ daa, nakai boys lɛ kɛ bute. Bɛ mɔ fɛɛ mɔ ni amɛtaoɔ ni amɛnu wɔhe, aloo amɛtaoɔ ni amɛkwɛ card lɛ, amɛba Ussher Fort Garden lɛ mli daa Hɔgbaa. Abaana shi ni abaana biɛ nɛɛ, anɔkwale, kɛ ekashi point lɛ, eba, ekpa lamɔ mli. Because agbeɔ mi, because agbe wɔ, minyɛŋ mikɛya lamɔ, minyɛŋ mawo, mala nɛɛ kɛ ekashi be ni jaba, jaba lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni otaoɔ ni okwɛ, anɔkwale, bo hu ba ni obakwɛ kɔ egbɛ, obaana shi lɛɛlɛŋ, obaale flow, shi fine waa. Wɔshɛ Magic Hands, kɛ mɛi ni wo league yɛ biɛ, tsitsitsɛ mɛi ni yɔɔ biɛ, amɛji Nii Sɛi. No hewɔ kɛ amɛ lead-ɔ shi, bɔ ni wɔna nii lɛ, mikpa shi akɛ mɔ ko baanyɛ ewo amɛ. No hewɔ mi lɛ, mi ko bɛ tɔŋ jwɛ mɔ ni mina akɛ amɛwo. Nii Clan, Nii Clan, jeee gbɔmɔ bibioo, Nii Clan lɛ diɛŋtsɛ. Lɛ e-team mɛi ji nɔ ni yɔɔ wɔhiɛ nɛɛ. Amɛ amɛbɔ mɔdɛŋ shi this year ni nibii akpɛ jogbaŋŋ. Wɔwo amɛ wala akɛ next time lɛ, amɛbɔ amɛ mɔdɛŋ. Bɛ he ni wɔshɛ ji, wɔshɛ Avengers. Avengers, amɛ be ko ni ewo lɛ, amɛji mɛi ni wo. No hewɔ, amɛji mɛi ni ta nɔ, dani amɛyi cup lɛ, amɛ daa amɛmiiye cup lɛ. Mɛi ni amɛkɛtswaa ji Finishing Powers. Finishing Power, amɛ amɛbɔ amɛ mɔdɛŋ shi wɔmiikwɛ akɛ nɔ ni ŋmɛnɛ, nɔ ni yaa nɔ, wɔmiikwɛ akɛ mɛni baaya nɔ, ejaakɛ amɛ amɛ lead-ɔ, amɛ amɛ kɛnyiɛ. Wɔ scoreboard nɛ. Ni Balashi McDan ji mɔ ni sponsor wɔ. Wɔkɔ okwɛ team sɛɛ, Nii Sɛi, amɛji mɛi ni lead-ɔ, amɛtswa 25, amɛ win 21, amɛtswa draw 1, amɛ lose 3, amɛ 64 points. Wɔ etsila nɔ kɛmiiya. Atsɛɔ mi Nii Adoku Eno. Mitswa Avengers. No, oyɔɔ oyaakɛɛ mɛi ni nyɛkɛtswaa nyɛbaanyɛ amɛ. Oo, bianɛ lɛ amɛ lead-ɔ shi. Ena akɛ gbi ona wɔkɔ nukpa wa na ba tsɔ. Sure. Wa lɛ diɛŋtsɛ. First kwɛ kɛ abaŋ wɔ kɛ gbi afi lɛ fɛɛ naa kwraa, 1000. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ aha wɔ 10,000. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ eyeli. Be ni wɔkɛtswaa sane kɛ ebua wɔ enɛ ji wɔ ni yi pia mi. No sane kɛ wa mɔ ko baajɛ ko baana kɛba support McDan. Koni efee tamɔ mɔ ni baakpe jio. Wɔ card lɛ ni wɔtswaa, miishɛɛ sɔŋŋ, ehaa ni wɔ fɛɛ wɔleɔ wɔhe. Kɛ onyɛmi yɛ eko lɛ, ni etao wamɔ, obaanyɛ owa lɛ, lɛ hu ebaawa bo. Shi wɔ match hu ni wɔtswaa ŋmɛnɛ, efee akɛ match lɛ mli wa, mɛi ni wɔkɛtswaa top four, former league leaders ni. Wɔmiikwɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ baafee. Akɛ oba mi de ntsumɔ. Mɔ ni kwɛɔ game lɛ nɔ, ni eba ni shishinumɔ kɛ toiŋjɔlɛ aba yɛ game lɛ, ni game lɛ baaka shi fɛɛ, baaka shi fine. No ji umpire yeli lɛ. Mi mɔ ni yɔɔ umpire, amɛ hu amɛbu mi akɛ senior player ji mi. No hewɔ bianɛ, amɛha ni game lɛ ka shi fine. No hewɔ, miyɔɔ mihe akɛ nɛkɛ nɔ lɛ baaka shi fine, aahu kɛyashi be ni abaagbe amɛ game lɛ naa. Yɛ shi amrɔ nɛɛ ni mita shi yɛ biɛ nɛɛ, kɛ ojɛ mɔ ko yɛ biɛ bianɛ, mabɔ red card. Kɛ owie wiemɔ ji ko, mina akɛ wiemɔ, ekɛ game lɛ eya lɛ hu lɛ, lɛ hu mabɔ yellow card. No hewɔ akɛ mibata shi yɛ biɛ, ni makwɛ nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛ be ni amɛgbɛi tsɔɔ, kɛji amɛye amɛgbɛi odase aloo amɛbatsɔɔ amɛgbɛi nii lɛ, Onɔ Ji Onɔ, wɔmiitswa nii yɛ Ga Mashi. Ni Gamɛi awiemɔ ji onɔ ji onɔ. Kɛji amɛbaanyɛ amɛbawa wɔ, ni every Sunday, ni wɔtswaa card lɛ, amɛbaanyɛ amɛha wɔ airtime, ni ajie wɔ TV lɛ mli lɛ. Misusuɔ akɛ, kɛ mɛi kwɛ, mɛi ni ba kwɛɔ card kɛ mɛi ni tswaa card lɛ, wɔ every Sunday wɔnaa mɛi more than 500. Hewɔ kɛ nɛkɛ mɛi 500 lɛ, mɛi komɛi businessmen amɛ. Ni Onɔ Ji Onɔ baajie wɔ every Sunday yɛ TV lɛ nɔ. I feel like mɛi baanyiɛ sɛɛ ni amɛbaafee advert. Onɔ Ji Onɔ baana nɔ ko kɛ amɛ amɛnyɛ amɛkɛ sponsor wɔ. Ejaakɛ wɔmiitswa yɛ Odododiodoo Ga Mashi nii amli. No ji nibii komɛi ni Onɔ Ji Onɔ baana yɛ wɔ card ni wɔtswaa lɛ.